Ako nini. Kay ako nagsaka. Ako usa. Di ka nahatag. Bahala ka, di ka nahatag. Di ka nahatag. Hello, kanang damo tag kagamba. Makit-an ko nga ani ni Dodit. Makit-an ko na kaya tag kagamba kay damo mga dagko, mga misay-misay. Michael! Oy, ano? Tana, maupod ka, mamiling akin gagamba, maupod ka. Damo tag kagamba. Hain man kita mamimiling? Dito dapit. Damo ka tag kagamba. Oo, paglaban kita niyan. Oo daw. Usahay kita. Oo daw. Sus. Tara, tara, ay, dito daw, mga nakat to. Damo, tara, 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 tara. Later. Di man dit sapot. Di man, mingahaw. Ako nini ha, kay ako nakakita. Pero kay bangin dudu, at ako usa kita ha. Ayaw, di man, di man, di man. Kay ako dit sapot. Di man, di man. Dako, ah. Ay, sus, kabubuynasa nimo. Nagad pakakita nimo. Misay-misay na liwat. Laka ka dako. Ako nini kay usa la ini. Usa la ini, kay waray, nasa, amo la ini, amo la ini sapot. Amo la nga sapot. May daw kita, may daw ka di. May daw kita di. A few moments later. Di man sapot, Dit. Lakaw nga, damo. Damo, Kil. Hala ka, ato, Kil, ay mo. Kadi, sasak-on ko. Alayon na iton sundang. Ako to usa. Iton sundang, ha? Ako to usa, Dit. Ako ka to usa. Oo daw. Kaya, ako ba ito usa? Ako to usa, Dit. Aray ko. Adto man, adto man, amo tagto. Ako la usa bayahay, tito nga Peter Cruz. Ako la usa. Kay ano nga ihatag ko man ha imo nga. Ito. Ako. Aray, aray, aray. Nahulog ka man. Di pa ka maghinay. Ha, naggagamag, Kil. Tapos nawara na akong gagamba kay bubuwisitan mo man. Sus, na nang inin nga. Ha, di ba duhat to? Damo adto, Kil, damo. Oh, waray klaro nimo. Naghinaro ka do nga waray pagkakukuha. Kasi pa ako nga, dinhi la ito banda na kasi dinhi. Ito na lang ito. Nawaray lugod. Tara, sige ka ba, hindi ka to. Tara, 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 tara. Ba, di ka man naghihinay. Ini, adi man, ini, ura-ura ini. Hinay-hinaya naman yung tigbaw. Tuman. Ang sapot, di mo ngahaw. Tika, ah. Ini. Adat dira, sak-a, sak-a. Ito nga, adat dira may, ito nga may uga. Hala, ato ra. Ato nga, kadi, sasak-on ko. Alayon ton pagkapot sundang. Ay, naman ako, ha. Ay, didto, didto, ulit ako, eh. Ako to usa didto, ha. Ako to usa. Oo daw kun makuha ko. Ako to usa. Basta ta akon na, ito man ta akon na, ito man ta akon na, ito naman, napay tersero. Ambot ta akon. Ano daw? Kay ano nga hatagan ko man ikaw nga ako man an nagsaka. Ako to usa, Dit. Ako na usa. Ako to ito. Ako ka to usa. Ako to usa. Ako nini. Kay ako nagsaka. Ako to usa. Di ka nahatag. Bahala ka, di ka nahatag. Di ka nahatag. Aray, aray, aray. Nawara lugod an akong kuwan. An akong kagamba. Kulog na, niyan ka la, nga piste ka, niyan ka la. Niyan.